Ole dadinggu, takaloda ate bata, bata bokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wewewa. Toma tarenge po ne lina Morida moro bi Yesu Kristu, mida kata dengi bitulu pagata awalina Amanda sorga dana, kata sambaya. Mida kata sambaya. Amama, anena sorga dana. Amama, pabara nombama, pawaima, oro ngarana anamanemu moro bi Yesu Kristu. Pamalangi langtaka o Ama, bae nganyangge bu kolokoma, lodo mono gede, mono diana we ne binane bawaiko ma Ama, Ama pakakue ne kalogatoleka peyama, da oro pawisikima we, da oro pandekima we Ama, taka oro dua atemo we, oro manowara mo we, bawaiko ma diana we ne binane. O Ama, ne toleka, aenga pona, pakako ma ne binane. Da ma pandekinge, ba ma pakakue o Ama, ne pawisi, manakata, maneido, awali maramu. Kanyako, waika dekerama, ba ma pakakue ne na toleka. Ne binane Ama nggae kama tadana, mono kamarengena li manowara na lima. Yako ma mendera te bai. Yako ma pawisi. Yako ma nakota. Nggae na gu kama pandeke, ne na li manowara gu kamareng kowe, siaki. Mono kamaraika dekerage ba ma pakakue ne na kalogatoleka. Gu opi mandi ngarakuana salamo kalama o Ama, oro ngarana anamanemu, moro bi Yesu Kristu, Ama papenengge tabaya. Amin. Ole dadinggu, lina Morida parengeda ne lodo, tadeke waige wali buku Renungan Wasiat, ne katowana we, lungguina we: Padeimba wekina. Tadeke waige walina suratana paama Rasul Paulus, barada rape wano Roma. Kawuku 15, mata 7, tukinina mata 13. Takana pakananu dana binane, patanda moro peetana dana binane, na mata 7. Lungguina we lina Morida. Niawe nia kaiworo padeimba wekina, aina waina Karitu, pana deimba pawada, pamboto denga waina Yala. Ole dadinggu pamanowara na Morida moro bi Yesu Kristu. Notongge tapoda babangge pana boto e atenda. Nggae na gu kata deimba we pata tolekana ata wadeka baina we. Na mangeda na ata, mana madeimba we atena barada ole ata andua pata ngindina. Nia kawe bangu ata ambangunai, na padeimba nang paaka tetakawi. Taka pikuna, na ata awaina tilu tolekana. Bada pa ata dona we ne pata ngindi dadua. Mono na talu pangwe, pana pakaredu kawe atena. Newe, dana manyama laki we. Katang deimba wa, bawaini na tilu tolekana. Ne libia na miori, ne lodo tarenge we, papanunga na paama Rasul Paulus. Nggae na gu, ne patoleka, kapadeimba wekina. Rape wano Roma, adeimba we ne suratana paama Rasul Paulus. Ida ata Roma, na eka, eka kabisu da. Na eka we adata da. Oro na pana eka we kabisu mono adata da, da kinge padeimba wekina. Mono ne ndi apaka senge ate dana. Oro na inan, ne ka ngutuna paparapena. Dana mandung kiwe. Dana pawesi kiwe. Mono waenge ka ngamuka. Dukiwe na marawe bana buawe ne ka ngutuna. Oro na ne amarawi, na paama Rasul Paulus, na panungandi, mono na panawi, gaina ka woro padeimba wekina. Aina kaina karetu, bana deimbawi, pamboto dengana jala. Nyako ania ngarakua ata ne tillu toleka dana ngeta kinge, padeimbawe pata ngindi tolekana. Wai domo kainge rapana, pata mera toleka dengani. Na ata aya pasaduka ata dengan. Apa mbutu dawe ate da, mono aleu kacaki arawi dawe ne dapakanana ata dengan. Ne Roma itu, tamarowi na ata, aina waina. Mala maneana we pakawuka katonga ina. Peina ne pata ainana. Bata marowi na ata ainana. Na dua we. Lolo we. Peina Miori Mori Yesu pana deimba dane itu ata sala. Meia kola. Kata pamalangi we manowarana, pana deimbawana Miori. Kata deika wundawa na jala. Lende ke pata tolekada. Aina takana, pata woro padeimba wekina. Aina kaina na karitu, pana deimbawada. Amin. Mena kata sabaya. Ama ma, anena sorga dana. Ama duka bisa duka madi. Yoko Ama, pakawodo pakataba ma, lodo mono gede. Daki padupa nde aima wene tolekama, duka kimiu Ama, mala yau adunu awe ne ina tolekama. Mono na mapandai we bama potange ne manowaramu. Na eka ngai lamutaka we tillu tolekama. Dau kacake Ama ne li'imu marenge bako we. Ateki ma we apanunga ma. Gaina kukama padeimba wekina. Lakana eka kopo we ne boto wa ina tidi dongama. Lakana eka kopo we kabisu, lakana eka kopo we adata, mono ka apa-apa we, a eka nene tidi tolekama. Kai ka engange pama padeimba wekina. Leu kacaki, aina na pama deimbawana ata, arai nge pasaduka tadengama. Mala, na ulu ba manowaramu, udeimbawama. Ne yame ata sala ata pokala. Dukira kamandi ngarakua na sala pokala ma, taka mudeimbawama, kala na ate lamutaka mudeimbawama, lakana lua pemkudi ngarakua na parawi ma da dua arosagam. O Ama, ne li'i manowaramu tane koma ate dana ma iyembuate. Kamarai kadekara ge, ne pamapakako ne ina tolekama. Ua upi mandi ngarakua na sala pokala ma, Ama. Oro ngarana ana mane mu Rabi Yesu Kristu. Ake du taku seda, awawi taku mate ma. Pama papene ge sabaya ma. Amin. Ole dadi mu. Duka kina ne li'i na Mori da parenge dane lodo. Da bula kange like we, subscribe we, mono papangindi ge barana ole anda waleka. Me bata pengindi ge barana ole anda waleka, bata paratung ge barana ole anda waleka. Ole kai bana bata tanang ge ne channel YouTube YKB. Aina bata talarang ge li'i na Mori da. Maringina.